Ogetona ashocha Kafi Televizhiine dabbeshina'ot, andi goore hane noo Kafi Televizhiinooche chaa giddaton haanoon yaboona ciirooch bedaana to kisha weddemota Addisu Mangash taane. Noo haane nooto dabbiyemmocho giyonatal. Kafi guudo Gawati dubbiyooch 6777 macce kuxina'o macce tiqqe iiwe bushaarittine naayo tunoona gaachi chana'o tuno gettetaat. Macce tiqqe iiwe bushaare naayina'o boono qoodoona naayo boono tunoona iqqoyi dambe wotto kichi dawiyooche woditoono iteete. Hanon qannayito Addaamu Shetine dabbemon giddiyemmona. Qondi iiwe aadoocha dawiye gaaco dane boono beetano yibbaatiti naayina'o gettitoocha macce tiqqe iiwe bushaare naayo boono tunoona woddo gaachetoon iteete. Maaxime gaaco kabbaade getone. Ta maaximo ta kichaabe ta qocceto 375 biroone ta qocceto. Taach uuche beetesebone beeto. Taanna ta mechena awdde busho, shirte beetesebone ta beeto. Hini waaqa ta gaacheti gaaco 5000, 6000 dambone ta gaacheto getone. Ta qocceti gijjo gin ikke baakke cuuce bedaan gijjone ta qocceto. Bi gaaco ebine getiyaache bi gaaco oogetone. Nooch bi gaaci beeto, biyo biya no keti gaata yecha waahon akkamehon. No beetesebo bulla waaqqa akkamehon. Akkamiyaqqa gaaco danaqqana baakke no kemeshon. 700, 800 no kicheshon waaqqana. 5000, 6000 no kicheshon waaqqana. Ebichire ebichena gaaco danaqqana no hamma beeto, no taate angonoma gaaco danaqqana no hamma beeto. Maaxeme gaacon ciinnimmona kette moo toonone, oogicha yibbaatemmi yibbaatone, maaxeme gaaco oogeti mooyone getone. Tuneballi andi goore worishinon ciinnimmona maaxemo alle gaata alla nooch beeti no shawoono kema, no gattono, himoono kema bedaacheshone getone. Naayina'o dakkona ebin shaahe gaacon maccooch deejjiti taatoon galleteechi macce tiqqe iiwe bushaare naayo tuniyaane na'o kaate naayo tunoona boono gaachemmocho echeteete. Ikke gizoon ta niho biye ta Jimma agena mulo kotiyaqqa ta hakkamiti gijjo no yizoto kema bedaache no gaacheti gaaco. Maaxemaall ashena'o, gijjaalla hakka guutiya ashena'o, giisheche gijjo boono qocisho gaata, goor goorona waare boono beetesebo hi hakkamesheena'one. Giisheche gijjo qociqqina, wodde gaaco bi imme beeti qoodooch, bulle asho arulla maaximon kicha bedde immi shalligo ta beeti. Itto wodde biroon hammiqqina xeena faarmaasich itto kichi beetoni, gaaco ittosh danahe. Hamire shuuneri, hamire qociri aroochena, arooche ari gaaco dane boti ananno boya beeto baro boyanno. Hini iiwe madinon daamaani asheno adar daambeeta amooche oogeti gaacone geton. Oogeti, oogeti iddilone taato nooch bi jamito, taato nooch bi aqarto oogeti iddilone getone. Ebi iddilo mallaxiti asheno gin wodde wocich ikonomina wodde irite daggooch boono gi beeto, qaxxale de daambeete beetone ta waan beeti shalligo. Tuneballi andini iiwe bushaarittino geto oogeti, oogeti, oogeti iddilone nooranito, taato ebare maroon, ebare maftoon bi kichaane gaata, bulle gooroon gillo ba no hammemmo gaata, nooch beeti gijjono kememmo ga bedaanone. Ebich beeti manemane na'o, taagiye na'o, beeti no nuuche na'o, iiwe madinon daamaani asheno daambeete beeti wochone ta beshiyem. Qondi iiwe aade wulleno doono Akalu Abba macci iiwe aade daqqoona, macce tiqqe iiwe bushaaroona yeshe iche beeti gaacon biriiton. No iiwe aade daqqoona 1664 ashena'o, yaw naayo tuneqqina gaace danetommooch boono beemo ariiche, are daggoochena 390 na'o qoco hakkaanna'o weyena girechina'o geta bariitena boono gaache beeti kaattone beeto geton. Ebin no ciinnemmona dakkona andoona iiwe bushaaron no ciinnemmona, Oromiyo no giyo beete Geerena, maalet Cerko gette beeto beete, ebichena waaqqina no waan Mashamo Bongiyena, boonoshi bedaaha iiwe bushaaro no imma beeti kaattone beeto getone. Hini ikkinne heece natooch 2500 ashena'och gaaco no immeti kaattone beeto, ikkinne heece natoocha getone. Iiwe aade wulleno dakkona, naayo tuniyaani macce kuxina'on naayo tuniyooch shuuraarikke shuuno shuune beete ichi beqqimmi kuxina'ocho wochon beshiiton. Macce iiwe bushaaron no qoppa beeti kaattone beeto geton. Silezi macco bi kote beeti weyin injje xaa'oocho tuneba xugge daqqono tuneba macce no wodde kaallo boon dane beeti xaa'ooch bi qoppechoo kindiqqina bi gaacon bi gaachiqqina boonoch biri beeti kaattone beeto geton. Naayo tuniyaani ashena'och ta gaachire wocho beshiyemmi kaatto amone? Illa in gizooch halle beeti weyena shaggi beeti biyon no ciinnemmona ikke girecho, ingedi girecho baattonone, illa gijjecho gette beetona illa tune gaata qemi qemoona biroon kichiqqi bi akkamemmo tunemmo gaato hakkiqqina dawe gaaco daniyaanone geton. Silezi 380 biro, 375 biro immiqqina 10 bi kechi ashono tuneba uuchono tuneba natoon nati muloon gaacho geto ooge mirone geton. Gawati dubbiye iiwe koore kechi wulleno doono Asmamaw Asaffi dubbiye daqqoona macce tiqqe iiwe bushaare shuune shuuraaron naayina'ochi haddoona tokki biriiton. Macce tiqqe iiwe bushaare gaacon ciinnimmona ebi barana taato gedditi konjoona akka ashena'och wodde gijjo kichi dawiye gaacon daamaan ashena'och gaaci beeti gaacone geton. Ebin xepho tuniyoona no dubbiye daqqoona 6777 iiwe bushaare gaacechi asho beete getone. Ebi geto qoci beetona qocaano getone. Ato gaacha beetono beeteete. Ebin xepho tuniyoona yaw andi beeti kaatto ebi afechon shaahaano, ebi afi maccon iiwe bushaarooch giimmooch wodde konjo imme wodde shuuno shuuni qisqaso geddi beeti kaattone beeto. Am tunebani macco bi gaaco ariite geton. Bi gaaco ariite geton, andi 2016 maare natooch andi kottaton dubbiye daqqoona kottaton getone. Ebin xepho tuniyoona no shuunaabe shuunemmone. Iiwe aadooch macce bushaaro mataawaqooch ta ashena'o boono daami gaacetommooch konjo immire iiwe aadooch shuunemmooch shuuni beetoone geton. Macco taatoona gaaco daammi beeti shalligoone ta waan beeto. Koore kechi wulleno yeshiyoona naayo tuniyaan macce kuxina'on naayo tuniyooch gi beeti qiicoona ebomono naayina'och komadon andiriyoon beqqimmona shuune beeti shuunoono biriiton. Kubaariyee kaatto andiriyee kaatto giibeetone. And hono hini 2016ch and hini aganooche tiijjire kotire bi shuuno shuuneemo bicha. Koonjooma shuuna beeto haarichee nooma beeto gooto macheena'och bi gaace tommooch yee bushara gaaco amoone, amo beddaane bi gaace beeto. Dawiyo aabo beddaane iibeet kaatton maccooch nooch beeti yaw yee gamiche qoppaachi noo. Tuggee daqqoon beeteete yawdooch yee qoppaachi noo beeti boono shintooki sha'a shuunaa noo shuunaa beeto. Ando takkat noo andiyee kaatton noo geddemo tunat qoodooch ando aarichon imaa noo beeti. Enterprise ona koce manufacturing gattee shuunooch giit Shiisho Inde kateme qejje gurmaasheena'o daachechino boono tunon gettete. Kateme qejje enterprise yuunito bi qoodona diddaareena'o gaawet daqqooch boono shaggemooch qaawim degon imma beeteete. Nasir Tamam qannayitaanon taamine biyaan dabbemon giddemona. Kateme qejjooch mixona xuure shuunona ebommono tahekoona shuuraree beet gurmaasheena'o gettommon shuuno tate goorooch moojjeton qonabach tuniyanon kocono dane beeto tunon malleetechi. Ebiyo meeti gommona gallamee daachecho tunon getteete. Taato gaachit mallon gooroona boono gaachitoyich boono beemo shaddeeto tunono getteete. Mashamit shuunechona kemmi xaa'on boono danemo gaata shelaqoochi boono shago hakkono tiijjiteete. Kateme qejjoona enterprise yuunite ibaarech doono Tesemma Takkel bo qoodona. Yayi diddaareena'o manufacturing gattona koceto tunon biriyona eboshicho qaawim dego giibeeto tunono biriitone. Diddaareena'on bariyooch giit dabbona dege beemon malleetet ibaarechino gaawe daqqooch beetina'one bareena'on doyemmocho hakkimmi shuuneena'o shuune beeteete iitone. Ciirocheno diddaareenaye na'o tiijjiti irteena'o biichemooch moosho beqqim kutona tookka shuune beeti shuuneena'o beemono ibaarechino biriitone. Kafi Guudee Catti Dubbiyooch 2016 maaree natti yeye gooree qaawe shuune kotti shafro Catti Dubbiyo Midre Gennet xuggoocha giite. Dubbiyooch qaawe umiye shuuneena'on doyona gamichooch yechet yamona gurmaasheena'on kocona 15 hektaro umemi budon yeyona qarooch shuuraaro kotteta. Programooch danet dubbiye inde taate ceqqechino doono Ketema Keffiyal, dubbiye hille qeejechino doono Alemayehu Abate qaawe teppo umiye shuuno dubbiyooch qaawet gommona shuune bi qayon gettete. Dubbiyooch umiyooch shuuneena'och gaacem showona aacona ceeni hinona beeta ebich bedda qaawetomon shuune bi qajjit qoodooch. Maco kuxxi gimi qayooche tiito tunon gettichi gochi qayechina'o shuurarikkona ebi shuuno kuphita gaawatiyemocho shalligichiteete. Ciirocheno dubbiye yaabechina'ona ciinim kutena'o taatecho tunaani project na'ona shuunet buchiche aadon qayeteete. Hano noorato dubbi taatiraane mooshe kore kexoocheni. Iiwe Ministeero HIV biyo indewaane nallafeena'an bi beshaachemo tiiche bettattono kuxitina'o, HIV boono dame mac beecha yeqqefechina'ona xaachi beet indeena'on beqqimmona dego immi beet koceena'ona university na'o tookka gogona boono geddibe yagit phiraaboshe xoobo Addis Abebi katemoocha giite. Hano ministeere ibaare heewooche bi daneton mirata biraan dabbemon giddemo. Ministeerona indeena'o, nallafeena'ona gurmaasheena'ochi iiwe gaace shuune gawaatech Dokter Meseret Zelalem gedditi baatona phiraaboshona danet daacho mallete beetommon dabbimooch ubbe qoodiyech kuxina'o baritinona HIV boono damooch beeta xaachi beet indeena'och gaacon shakkiyooch ebommono boono iiwonqo yoyich koonjiita shuuniyemmo tunon biriitone. Daakkono showe daqqona HIV na bare ikkowaan barowaan beshebeet biyeena'on indewaane bushowaan beshebeet hinnon ciire kaattooch neechoyich ebommono wushiyooch barbare strateejike gommina'on gaachona ubbe woraafeena'och shuune bebeemon gettitone. Xoobocha HIV wushiyoona dabbe shuune gawaatechino tunat doono Fiqaadu Yaadet gettitommon Iiwe Ministeero woraafeena'och iiwe beereena'ona dege koceena'o tookki ibaariyona indewaane bushowaan beshebeet HIV AIDS vayrason neechoyich ministeere kore kexo meeti shuuneena'on shuune beete gettitone. Xoobocha HIV vayrasona phiraaboshona danet daacho xurittino beet gaaco imo hakkemo tunamona ebiyo poolisin qeci beetina'ona programe qannayechina'o tate kaatton kichemooch hakki heegeteete. Ebgit phiraaboshona gaacooche kuxat HIV vayraso boono damooch beet xifechina'ona xaachi beet indeena'o 5.5 kisho tunamona, eboshiche 93.92 kisho tunammina'o qaawi midawiyona gaaceena'on dane beetina'o tunamona vayraso boono damooch beet indeena'oche shiijet nallafeena'o wotta 1.81ena'o biyo boono indeena'o waanay besheta yechetina'o tunon geddet phiraaboshona malleteete. Andi ceerocha isporte qewochino beshemona. Liverpoolichi inde haarichechino Jürgen Klopp oogi shambeta Anfield Road Stadiumoocha Liverpool Arsenalin bi iibbeem kaayooch ikke deggechona echaachemooch ceegon beshitona. Jürgen Klopp Arsenal shirte qemooch beddaha ikke kaayon bi geddaachemooch halliyo tate tune kaayon daakon aarichitone. Ebichi daake sheqo beete. Aroon dabbichi wotte wataana danemonone. 18ne shabaate oogit quyet kaayona busha shambeta Anfield Road Stadiumoocha xomi 2:30ch Arsenalin iibbeem kaayooch ikke Liverpoolichi deggechona ebi kaayooch waataano echo hakkaano tunon gettit haarichech Jürgen Klopp barbarena boona womo hakkaan deggechino boonoochi kaachi gime tikketon wemno chimo qaawiyiton. Premier League kiraakiree daqqe yaabecho Arsenal bi stadiumo yemacha Liverpoolna bi geddem ooge quyet kaayo andin kotti woddeena'ochi koonje gechochi dan. Ichi xomi geddet Carabao toofe kaayona West Ham Unitedin iibbiyona 5-1 tunat daachona beshona kito tunamona. Premier League kiraakiree daqqon keejinooch tunona yaabi bi danem. Premier League kiraakiree yaabecho tunoyich geem qiccon daggooch ikke Liverpoolichi deggechona Anfieldich waataano echo qaawiyaano tunon haarichech Jürgen Klopp shalligichiton. Haarichechino daakkona barbarena boona kaayon waa dego hakkaan deggechino boono tikketon womo hakkimmina'och beshiyemocho ceegon beshiton. Haarichech Jürgen Klopp deggechina'och shiichona ceego bi beshitina bowotta beshet oogi shambeto ba Lancashire derbina Liverpool Anfield Road Stadiumoocha Manchester Unitedin iibbiyona golo haddiyaano teppo goge gaddooche boono kechet kaayona deggechina'o shiishona qeye bekketino beeto tunon dabbonane gettato. Arsenal Premier League kiraakiron 39 teppon yeshona yaabe daqqooch danemona. Liverpoolna Aston Villa tate teppon yeshona golona bach baribarona guttinona keejine daqqooch tunon hakkiteete. 18ne shabaate kaachi programona yaacha Aston Villa bi stadiumoocha Sheffield Unitedin iibbeemo tunamona. Aston Villa yebi kaayon besho hakki gaata Arsenalna Liverpool kaacha bedda Premier League kiraakiron gooree wotich bedda yaabemo tune. Oogit noo rabbechino taana itisha no geddataani no damba dabbi beeto yagiton shaayete. Hanon toshaan shakkiyona ta Addisu Mengesh tookka yago geddat no adotte beshem qanito dabbiyemocha talton gallame gooro qaatoon.